Ya sikreto ya nasikin nga relan, nakaway kira. Kato kabbing ku, mga tu, binon nya inak ka nga gatang tawyu. Golpe nga relan ku lalang arwanan nak. Songo tawyu ne furgi muyung ku, nakangisir tuloy. Nakalante, nakaiyug ne adetan na, ne nasikin nga relan ku. Alika anu ba bagu, ha? Gange, koko kakaw. Lakam ba kalasong ko kaw? Ani nga tolay yaw. Si Salvi kalasong ko, nabattan ba, lakam ba? Koko tama, awan nga talaga kwenta. Hello, Han. Ready kan? Oo, malebek ka nyaning. Oo, malebek ka ni, ready ka, mazim ka suin. Oo, kanang ko suin. Oo, malebek suin. Oo, ready. Waway kira, ya tunug ku lang, eh. Yaw nga tolay napia-pia. Nasisipu, nalalapu, pero akoko. Waway kira, ammuk kira, galuk ni Kion. Marin, mafuruntan, iddanan taku ya bawat isa pamilya. Ha, oo. Iddanan taku kang alkohol, nga tanga galon. Siyempre, kasama na ya face shield, pati face mask. Nakasta na, ha? Okay?